Syalom, horas ma di hita damang dainang di dia pe hita maringanan, pajumpang muse di JAM, Jempek Alai Marimpola. Andorang so pinatolas hata ni Debata, jumolo hita martangiang. Mauliate ma Tuhan dipasahat rohanami di asi ni roham na mandongani hami, boi hami marhahipason sahat tu tingki on. Naeng tumangihon hatam hami, ungkap roha dohot pingkirannami asa tangkas hatam, marurat jala marparbue di bagasan Jesus Kristus, martangiang hami asi roham saut malum roham. Amen. Di hita saluhutna hata ni Debata di hita tarsurat di Psalmen bindu 33 ayat 9, songon on ma didok disi. Ai mangkuling Ibana, gabe manjadi do. Mandokkon Ibana, jadi jongjong ma. I do ianggo sahatna. Di hita saluhutna angka dongan sahaporseaon, creatio ex nihilo na marlapatan sian na so adong gabe adong. I ma na tinompa ni Debata. Na so adong di tonga-tonga ni portibi on, gabe adong, ise do na manjadihon i? Debata sandiri. Ditompa langit, tano, laut, dohot saluhutna pangisi ni tano on. Dung i parpudi tompa ma jolma i, laho mangarajai saluhutna angka na tinompa ni Debata. Alani do, di hita angka dongan sahaporseaon, ingkon tangkas do taantusi bahwa Debata do mula ni saluhutna i, ndang adong na gumogo sian Debata. Ai mangkuling Ibana, manjadi do saluhutna. Mandokkon Ibana, jongjong ma saluhutna, ndang adong na so sian Debata na manompa ibana. Antong mulak tu Debata do saluhutna. Na tinompa i sian Debata, mulak tu Debata. Alani do ingkon ongkuhononta di bagasan ngolunta, Debata do na sun gogo, ingkon tu Ibana do hita marsomba, ingkon tu Ibana do hita marhaporusan, ai Ibana do parasi roha, na mangaturhon saluhutna pardalanan ni ngolunta, ndang adong na gumogo sian Debata. Jala ingkon marhapatean tu Ibana do saluhutna. Tama ma tapuji Ibana, tama ma tasomba Ibana, tapasangap goarna. Ala ni saluhutna angka pambahenanna, ala ni saluhutna angka jadijadianna. I do umbahen na didok Buku Endenta i, O Debata, tung longang do rohangku, molo huida na tinompami. Marende au, Tuhan, mamuji Ho. O Debata, sangap do Ho. Tung longang do rohanta mamereng saluhutna angka na tinompa ni Debata, angka na jinadihon ni Debata, langit, laut dohot tano on, sudena patuduhon hinaulina, jala marguna di tonga-tonga ni ngolunta. Alani dohonon ma so tung tasegai angka na tinompa ni Debata. So tung gabe tasegai ekosistem. Ingkon tarawat do saluhutna na tinompa ni Debata, asa unang tasegai, tacemari, ai marguna tu dirinta do i, tu diri ni jolma, na tinompa ni Debata i. Saluhutna do uli na tinompa ni Debata i. Jala ingotonta ma, sian Debata do i, ingkon tongtong do hita mandok mauliate, jala tapuji ma saluhutna Ibana, ala saluhutna jadijadianna. Antong angka dongan sahaporseaon, dia ma naeng dohononna tu hita? Tole ma hita saluhutna mangongkuhon di bagasan ngolunta, na Debata do manompa saluhutna. Jala tongtong ma tapasangap goarna na badia i, marsomba hita tu Ibana, mamuji Ibana, marhaporusan tu Ibana. Ai Ibana do na sun gogo, na patupahon saluhutna i. Na basa do Ibana parasi roha, alani marhaporusan tu Tuhanta i ma hita di bagasan ngolunta. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan di hatam na hutangihon hami, marurat marparbue ma hatam di bagasan ngolunami. Marhite Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Horas ma di hita saluhutna.